Puas, emosi sama sa. Agak-agak di barang, kan? Botak itu pakai. Itu pakai.